Happy New Year. Circulating this year, aro like aji, kiman jini aji, mohan laga family, mohan laga college, churches, alak alak itu laga sob laga nam diwali, Happy New Year laga salam so, kita na dishe. Mohan itya gana gula dalo, "I'm so blessed". Aro mohan New Year di enter kurishe, to so mohan blessed ase, aro biswas ase, itu this year, itu 2023, mohan karne ekta blessed year hobo kina. I'm so blessed, I'm so blessed. God is heartbeat in my chest. No, it doesn't matter about the rest. If I got you, Lord, I'm so blessed. Trouble knocking at my door today, I gotta let it in. Worry won't steal my joy away, but I gotta let it in. On my best day, I'm a child of God. On my worst day, I'm a child of God. Oh, every day is a new day. You're the reason why I'm so blessed, I'm so blessed. God is heartbeat in my chest. No, it doesn't matter about the rest. If I got you, Lord, I'm so blessed. I'm so blessed, I'm so blessed. God is heartbeat in my chest. No, it doesn't matter about the rest. If I got you, Lord, I'm so blessed. When all the problems that I see, all the sorrow are gone. When I count the ways you're good to me, you got me going all along. When I count the problems that I see, all those hope are gone. When I count the ways you're good to me, you got me going all along. On my best day, I'm a child of God. On my worst day, I'm a child of God. Oh, every day is a new day. You're the reason why I'm so blessed, I'm so blessed. God is heartbeat in my chest. No, it doesn't matter about the rest. If I got you, Lord, I'm so blessed. I'm so blessed, I'm so blessed. God is heartbeat in my chest. No, it doesn't matter about the rest. If I got you, Lord, I'm so blessed. Kuzhang alala pajihbah, tüsho inü khihni aso phuhjihbah, yakli aso, lümlung aso, chongonü ajihbah thsungkheaknü, müngühjihbah thsungkheaknü ha ching thalah. He said, "See, I have removed your iniquity from you, and I will clothe you with rich robes." Khihni amütsübo, nüsa kheak yakli amütsü lakhi, rhimo amütsü rhimode lakhi, harübo alala inü khokheabah jihbah, ju isa mülümde lakhi yakbah jihbah, tüsho mulong aso jihbah, yakli aso jihbah, khülangnü khülang kheak amuzho lashihbah, mihmüthsang tüsho mihmuzho lashihbah thsungkheaknü inü nüsa kheak khihni aso khungki jihbah de. O ju mulong kheak aso jihbah thsungkheak athakhi isanü ngüchoh. Zechariah 8:4-7, o ju thüne thsungkheak ju, inü arü kilim kuthsüp jihbah ju. Shepü shepü arü tsoshuhbah, yudung limro ching, atrü tüsho aliberübonü mide ahorübah ju. Kuthsüpchih, shepü müngühjih khülang yung. Mide shepü müngühjihdo tüshe thsungkheak achakde, shepü shepübo kuthsüpde lashihbah. Tüsho arü tsoshuhbah le, arü tsoshuhbah. Asühde lang yudung limrobo ching, shepü shepü kuthsüp jihbah le, wa labah, tsoshuhbah yudung limro ching, yudung mide atsahshihbah de thalah. Isa portion, isa yudung ching thüne kheabah le, shepü shepü ahi kumala, kheak nala. Tüshe ha ching thsungkheak ju. Zechariah chapter 8, verse 11 to 12, itu de wado. Yade kone thsübah, sorry, 8:4-7. Long life rakhi dibo. Aro bura buri khan juli boka hoi kine, lathi dhori kine, sa tu bishi hobole dibo, aro Isor laga kotha koi kine, berabole dibo, ha ching athakhi no, Thrünpuh yu tha de, aro, Shere ho zo, cho ni jurbo ki she ju, lümdung yu tha de are, kutsuk da la she ba, shebe shimbu sa lalashe, kupi ho za ba, zo shu ba she, ki de ase da ata she ba tengkya, athaki isa na kina cho. Ha ba yo chim thaki ju. Jumonü ha ta she ba sung ya ne. Mechi ta kam lo bo nu yu ba la kam lo de ina ho jo lüm la. Mungü mihi tingkya, mungtsü tingkya thakhi ju. Jumonü ha ching isa nü kya sho. Am chang shi isa shibe shi bubu she lai la. Tishe ki de shin plapa. Ki timbo ta ko ku sida mala. Tishe jumonü athakhi ju ha. Shi lu mungü chi kilang lung. Alo ni chi kya chi kilang lung. Tishe utu she ki de sa ki lung chi ba de. Athakhi isanü lo cho. Zechariah chapter 8 verse 11 to 12. Hoju ching thaki ju, khyaka mi mütsüm mungtsü ju. Khyaka mi mütsüm sho mungtsü, peace laba. Are mungü mihi lashiba, isanü ju. Are mungü mihi lashiba, de thakala. Te mu roka chiki, pinir le pinir tikya, roka chiki, tümü she malashi. Tishe mungtsü ching lashiba, arü khide asa chide, arü abo de alashiba. Khülang de khülang kya amujo la de, khülang de khülang kya akin cha chide alashiba. Arü rang kya de alashiba. Tümü nishe mükyak de malashi, tümü nishe kapuk de malashi. Tishe arü khide rang kam de alashiba de. Ha ching thaki, mungü mihi chiba de kya cho, mungü mihi lashiba. Jumonü isanü lang, harü sholo kinang de, isanü lang Thrünpuh thüning de lusho, Thrünpuh yimsho, isanü kyangsho, isanü kinsho, aluni lakhi sa lalashe, tümü tümü sa lalashe, Thrünpuhnü isa kilim mangü chibo sede, jinsu kutsü che chibo sede, aluni lakhi she achibo sede, Thrünpuh kaching la, Thrünpuh kya usü müla de sanü, nücho. Jumonü, ha tümü chak thala. Jumonü isa kilim, mangü chibo sung kya na athaki, isa na nücho. Jumonü ha ching, chiuba ching chi alaki jo, Thrünpuh ju isa mangü chire de thaki jo. God is our pleasure. Thrünpuh ju isa mangü chira, ju isa rungra. Abinü bubur na bubale isa ju zra murung de yung. Bubur chiba le isa kilim baji de yung, ishe mungü ne ju, isa sung kya ne she zoji la, isa ne she angu ba, isa ne she langki ba zede, zoji la, isa ne, ani kecho. Jumonü Thrünpuhnü athingki, Thrünpuhnü athingbe tanki, tüsho judong lem, mangüji. Abinü mihtsürü thrün, Thrünpuhnü abi kiba de thrün. Abi kiba de athrü tüsho aliberü thrün. Tüsho mangüji. Abraham kim chingnü, kheakü isa kim khiungde, Thrünpuhnü abi mihtsürübo mangüji cho. Thrünpuhnü isa sangdung mangüji do, yamkhünrü tüsho tsührübo she mangüji do, tüsho isa lashibe thsungkheaknü, thiyam tüsho tsübiungde mangüji do. Tüsho mangüji khülang lacho, yulu thsungkheak isanü, Thrünpuh mung achangbe chingnü, ashibe khülen de lamla. De, ine kini isa bolung. Kheakü hajing yuti simen chingnü, point mahne chungde thani la, jumonü isa la mangü nengre ba tsan, tamkhüntamnü lucho. Yemi ching labo, adobo, odo changbo, niu thabo sukyanü, niyam dare, namusu sa tamchak shimla, nu aram, nimi nini shwa ahoram, imün chingnü, be, niu akyok banü, mihtsürübo, ala la no, hoju, ani chisha. Mungde nü shia. Jisu Khrista mung chingnü tamkhüntamnücho athünkhi nü mung sa. Amen. Jumonü yo junior bo, ini isa bolung. Point three ke. Sala de she ju bolung ini mahne la, mo ke pale, nyo chang de ini achang bo maraman. Jumonü aku de point ching. Aku de point ching ha de thani la. Dama de ahi kamar yuju do matanya. Tümüde kim anüke müshaman. Juda lalashe, chomo yusa lashe, saksho anüke mulung yusa sandarübale, ini kim müshaman sane. Paradak moi nijor kotha pora bishi kobo, mane Bible verse tu kobo, tate pora apuni likhile sali hobo. Hadala, baba yo na kami siya de, ike hadala. Amujo junior bo. Ene chu mahne thanyela. Isa New Testament ching tenji ki. Isho asho ro la ki ki ka thanyela. Tuma la ku ke ching. Kene si sho. Thrünpuh müngühmühi yiptocho. Thrünpuhnü isa ki de müjihnü. Thrünpuhnü isa ki de, kihde introductory portion thakhinü. Thrünpuhnü isa ki de müjihcho, kihde rungcho. Awo ji kim ching mari she rung do, isa she arung be. Mulong sa da lang la, tüshe kihde sa Thrünpuh müngühmühi isanü jipto abahcho. Thanyela, thachin, kete thsüsho Thrünpuh müngühmühi jiptocho, Mungshikhün 138, Mungshikhün 138, verse 16 ha ching hande thakijo. How do we stop the blessings of God? Kete sa Thrünpuh müngühmühi ju jipto abahcho. Harü ko hoden isanü jiptocho. Harü ko hoden isanü malyang chipokcho. Jumonü, mungji ahi khülang la, tüshe inü khülang, tejak lang thanyela, kükheang keyang, pride. Thrünpuh junü isa ki de müjihla, müngühmühi ju jihyela, tüshe kükheang keyang cho hoden de, pride, no, khusa hua, phutani pura, chalak pura. Juju de la isa Thrünpuh müngühmühi ju jipto abahcho. Thrünpuhnü jihnia lalashe, isa kita se de la akükheangkhinü. Tüsho agi mu thakhinü, harübo jipto abahcho. Isa kheang akükheang lasho, Thrünpuh kilimnü arükhi müngühmühi ho juju jipto abahcho, de isanü anikhitcho. Tümüde isanü malyang thsüba. Isanü münikhitba, jujunü müngühmühi lalashe, isa kilim achi lalashe, kükheang keyang cho hoden müngühmühi ju jipto abahcho, de ama sil chi, ata ki isanü lecho. Tüsho arükhi to müngühmühi ju jipto abahcho, kükheang keyangrü ne a Thrünpuh kilim shumenü ma machicho. Ani ne anibo hoden alala thsükhuknü de lümcho. Mija hi ke ne, ye, kama masa atsa ba da. Kükheang de alümkhinü, Inü thsükhukbanü, Inü khukba, Inü mükheah lanü, ya mükheah lanü de. Hande bo lümkhi junü she müngühmühi limro ju kara ju tocho. Education limro she. Tüsho spiritual limyang she. O alomi lakit limyang sa lalashe. Isa kheak kükheang kheak lakit le. I know everything, no? Inü mükheahla, alala mükheahla. Inü alala khukla. Moi sob jane. Moi pora sob pare. Kobole pare, likhibole pare. Moi thona ase, moi jana manu ase, likha pora ase. Phutani pura pura. Isor pora amakhan ke dibole thaka dibo, wapas loi jai. Hoju she isanü anikhitcho. Jumonü isa Christianbo a akükheang mulong, akükheang mulong mülabeah. Jumonü amus mi isa kheak lasho, akükheang mulong ju mülabeah. Mülabeah alaba isanü anikhitcho. Tüsho ashi ashi labeah, Thrünpuh kheak mulong lang zobeah. Tüsho isa mulong, mulong ki yo, tüshe Thrünpuh mulong ki sishi ya, Thrünpuhnü akükheangrübo mamaru thrünyancho. God hates pride. Akükheangrübo Thrünpuhnü thrünyanla. Do hande, pride. Do kükheang chi do akano. Da churuk isanü ani kadang she uchi chi bale. Churuk akükheangkhi junü. Kete kükheang de lakhinü. Thrünpuh boba chocho. Thrünpuh müngühmühi ju müngücho. Do müngücho de thacho. Jumonü isa kheak akükheang ju malade. Inü lang mütsüla. Nyibi zangare. Kihde mulong tua mulude. Asho, alibe, Thrünpuhnü athrünyankhi, do, Thrünpuhnü athrünyankhi ju akükheangkhi, harübo ha ki de thrünyanla de tha. Jumonü amuzho yunirü. Thrünpuhnü akükheangrübo a thokheangcho. Thrünpuhnü akükheangrü thokheangcho. Isaiah chapter 25 verse 11 ching yo. Akükheangrübo ju Thrünpuhnü thokheang mübahcho. Kihde kuhi atsü tinjibe, müngühmühi müsa lalashe, thokheangcho de thacho. Thrünpuhnü thokheang mübahcho. Tümüde abilang atsü ya de lümkhinü. Tümüde Thrünpuh lung lakhi, yunirü. Mihtsürü bolung, mari müsüde, abichak müthenji müsüde, alakheah. Thrünpuh lung mürü takhi ni mala kheah. Tüshe abi kükheangkhi hodenü, abi alungkhi shi, thrüma kheshi do. Junangde, kide, kükheangde, alakhi hodenü she, isa, Atungpuh Thrünpuhnü thrünyancho, Atungpuh Thrünpuhnü mulongkhi. Jumonü Thrünpuhnü, akükheangrü lümlung ju, thokheang mübahjihcho. Khide mükheahla, degree ahi kua, ahi khedo, tüshe boto ching yipale, thiyu müthako, tümülung müza. Alurü tüshe yung, mihtsürü tüshe yung. Alunglu, akhejo khedo ba, degree ju alaba, theology ahi khedo ba. Doctor chungde khedo, tütüshe, Thrünpuhnü lümlung ju kheam mübahshihpü thsüde, Thrünpuhnü amükheah ju lua bahshihpü thsüde, amükheah thsümüla. Jumonü mihtsürü, küdükhühnü kükheam chonü ju ba alala thokheampü thsüde, amükheah thsümüla de tha. Boi manyaba ching, küde thsübah Thrünpuh müngühmühi leangkhiba, ha thsungkheak thale. Jumonü isanü Thrünpuh müngühmühi leangkhiba mürang ani. Jaka boi khülang ching thakhi, akükheang yu thado, ashepto ching yu thado. Manyaba ching thani khi ju a, küde thsübah isanü Thrünpuh müngühmühi leangkhiba. Isanü ho ju mürang ani. How to receive God. Küde thsübah le Thrünpuh ju leangkhibe a. Isanü küde thsübah Thrünpuh leangkhibe a le, ju yimanü, ho ju lemanü. Tüsho küde thsübah müngühmühi ju ngüa lobanü, aleangkhibanü, ho ju lemanü. Thrünpuh kheaknü müngühmühi ju küde leangkhibe a le, ju isanü yimanü. Atungpuh Thrünpuhnü, nü mihkhah lunyela, api mürü thashinyela, thiyuro thashinyela, api thangkhi shinyela, jumonü nü mihkhah ju nü tüshe, thali tüsho, müngühmühi ju ngübasho, leangkhi thsülasho, isanü Thrünpuh kilim mihkhah ching bocho, Thrünpuh thsungkheaknü mihkhah ching bocho kide, yinibala. Thrünpuh thsungkheaknü nü mihkhah kheangsho ki, mihkhah chiang. Ani kü ching thsü lalashe, ato ching thsü lalashe. Ani kilim mihkhah ching bo, kojo. Amütsan lalia. Junü Thrünpuh mürü thashihbah. Isa amuzho tüsho, shukmü lama chikhi. Isanü Thrünpuh kilim, kim küdükhüh jihbanü, ju küdükhüh müngühmühi thsanobah. Atungpuh thsungkheaknü, nünü, nü mihkhah küdükhüh jihbah. Nünü küdükhüh thangkibah, ju küdükhüh Thrünpuhnü nü kilim ju, müngühmühi ajihbah, de ha ching, athakhi isanü anikhitchoh. Thrünpuh kheak mulong jihang, tüsho, isanü amüsüh yu khechoki, akin la de, tüsho, thiyuro de, lümde, akheah, mechin anikhikhi, ato, tüsho, lümlung, alü zokhi la. Küyimki, Bible khechoki, mulongji de akheahbah, ju ching isa, Thrünpuh yu ki de sükde anikhitchoh. Zangrünü pürünü müthsangyu lalashe, künde künye amüsüh hüm kheahbanü, judüchoki, ha thiyuro, ha ju yung, ha shimo bea, tikhi ju alala, mürü thsangyukhi lang yung de tüshe, Bible la isa thsangyurü kamshisho, ha ching müngühmühi ahi khe zala. Tüsho anikhitbah ahi khe lang la. Thrünpuh yu anikhitbah ju. Ahi khe lang la, jumonü, ju hodenü, alü isa zokhi la. Jumonü akin la. Küyimki isanü Hebrew chapter 11 verse 6 ching akheahbanü, ju ching. Tüsho akin mübeda, Thrünpuh asühshihdo mübo. Isanü akin lade api yimsho, müngühmühi, Thrünpuh kheak akin lakhi hode, mulonglam jihchoh. Ha ching, faith, to akin, mulonglam de hope, mulonglam de akin lasho, Atungpuh Thrünpuh yimsho, api yimsho, api thüning de sho, apinü müngühjihpüsü de lang, hide ayangsa de lang la de, Thrünpuh yu ching athakhi isanü ngüchoh. Jumonü, Thrünpuh ki aji aji sho, küde thsübah Thrünpuhnü isa bah yukhu. Isanü yimbah le, isanü shimobah, isanü khiangbah, Thrünpuhnü tümütüsho isa kilim mümüngühjihbah. Thrünpuhnü tümütüsho isa tamkhüntamnü ki müsobah. Atungpuh Thrünpuhnü isa tamkhüntamnü ki sobah. Atungpuhnü isa tamkhüntamnü ki ju ani jihde lang la. Isanü Thrünpuh kilim yang surrender, alala pa, alalanü Thrünpuh ki surrender thsüsho. Atungpuh Thrünpuhnü isa kilim müngühjihpüsü de lang. Thsakham alela. Tüsho, ha ching, tümütüsho, tamkhüntamnü, no, prayer, tamkhüntamnü ching, thsümü labah, amüsüh yu kheakhi ching, mulong jihde labah, hoju isa ha müranga, hoju isa akinrübo züloa, akin lade tüsho alo, akin lade tamkhüntamnüsho, nünü tümü thsungkheak tamkhüntamnüchode, ju Thrünpuhnü sojihbah, hoju Thrünpuhnü anijihbah, tüsho nü kilim aji. Tümüde isanü alala, tümü, kimki isa ching tüki kheahkheahbanü, isa Christian de lümtsah, atankinü, kiri bangchinü arübah, lümtsah darü ching kheahkheahsho, isa alala anyakrü langa. Isa alala amüyanrü langa. Tütüshe Thrünpuh kilim yang sholo de tüsho, Thrünpuh kilim shimlo tüsho, Atopuh Thrünpuhnü isa mülim ki alala bahjihbah. Israel mihtsürübo arü mülim ki, arünü, arü jiriberünü. Tüsho arünü bebah le amülim shimo ki hodenü, kam nyeri kyong de bayo ba alakheah. Mürü mama sürü lang alakheah. Tütüshe, arünü Thrünpuh shimlo ki hodenü, Atopuh kilim sholo ki hodenü, Thrünpuhnü arü kilim müngühlo jihdo. Thrünpuhnü arü kilim müthrüshe, shirishe müngühjihkhi isanü sodo. Jumonü Thrünpuh kilim makshe jihde, tamkhüntamnü be. Isa thsungkheaknü khide müngühmühi de thakopla. Hocho Christmas kim ching, isa chairman she khide suda de lang thado, abana de lang thado. I mean, ana union. Isa union ching she khide development thsungkheak, müngühmühi thsungkheak, khide abana thsangde thado. Isanü shimosho, isanü kinsho, kheaküshe, shoshe, lulushe, mülu kamdare. Shiri thsü alalashe, nünü ayang thsü zoji alalashe, isanü Thrünpuh kheak ramri balasho, juro lasho, ayang nünü thsü zoji ba, tütüshe, jushe, kima shuma loba zode, jaka shuma loba, azoba zode. Shoshe, hayang thsünü, tütüshe, shoshe, mütoklo de lang, tüde lang, ke, bok kirok thsüla, ke, yuari kirok thsüla, arübo thsüde la. Bubur lo mi ching ju tenji nani, bubur kilung ching ju tenji nani, mürü kükheam alalashe isa mükükheam. Mürü bukba kung alalashe isa bukba kung le. Thrünpuh kilim lang makshe jiba kide tünün de lang la. She yo thsüba, mürünü ani luba de. Müngi beto mürünü achang kia luba de. Kya ha tükü. Jazi jado shimo ching arübo la. Uza za she muza kambo se de. Bezi ne service za za she muza kambo se de. Isa lo mi ching tenji ba. Juju isanü ashoro ba. Jumonü isanü Thrünpuh thüninde arübo mürang. Thrünpuh ramriba alaba akin mulonglam lan. Tüsho nü müngühmühi, nünü müngühmühi ngüba, isanü müngühmühi ngüba mürang. Isa alalanü müngühmühi ju lunye la. Rangkang de lane la, shoshe lunye la, kimya tsüshe lunye la, tütüshe isanü mükinsho, isanü müshimosho, akyamnü shoshe arübo yung, akyamnü kimishe atsü atsü yokoko yung. Tüshe isanü shimo ki hodenü, isanü tamkhüntamnü ki hodenü, harübo alala akuk nübah. Tüsho harü kinji ju isanü shimo kheak ramribah, api kheak chingkibah, shimo yu, thiyuzüng ju takte zosho lang, ju zobah le shimosho, ju ching ju kide müngühmühi labah. Tüsho, ngüjabo jaki alabah, jumonü isanü leangkhisoba müranga. Isa alalanü müngühmühi leangkhisoba müranga, ju alala Atopuh khah ching la, apinü müngühjihbah thsüde la. Jumonü müngühmühi thsüshihbah thsungkheak, isanü api bukhüp lanü. Jumonü yuzüng bukhüp labah müranga. Wüntre jihde labah müranga. Amuzho keoniorübo. Inü hade lümlümchoh. Nüsa mulong mutuksho she inü hade tha. Tümüde ishe bebah le ishe boyar ni kungdang de. Wela arüla tüshe ki. Tüsho, ahobe ching jubilee, silver jubilee lucho ki. Ikyo nyo ekse kamrani. Ha kyo nyo arang.